Сайн байна, хүндэтэ нүхэдүүд. Мүнөөдэр манай тойрогто ехэ дэмбэрэлтэ үдэр боложо байна гэжэ хэлмээр байна. Энэ үдэр манай аймагта Сергей Санхядов нүхэртэеэ Сергей Булгаханов. Сергейтэеэ һаа ерээд, манай дайдада энэ Усть-Орда, манай Харгана посёлокто ерээд, иимэ ехэ уулзалгануудые хэжэ, хайшан гэжэ буряад хэлээ хүргэхэбди, дээшэнь сахихабди гэжэ ажал ябуулжа байна. Тиигээд угаа һонин байна, мүнөөдэр энэ уулзалгада хаанаашье Москва хотоһоо хүнүүд ерэһэн байна. Санкт-Петербург, да? Үгы, Москва. Аха. Москваһаа нэгэ хэды хүнүүд ерэжэ, баһа өөрынгөө шадалые харуулба. Энэ ород хүн байгаад, иимэ һонирхолтойгоор манай буряад хэлые, түрэл хэлые үзэхэм гэжэ оролдожо ябахада, ехэ хүн зосоо уярмааршье байна. Бидэ юундэ одоо буряад зон байгаад, түрэжэ гараһан дайдада энэ буряад хэлые алдажа байнабди гэжэ һанажа, өөрынгөө һанаа залажа, буряад хэлые үргэел даа гэжэ гуйха байнаб буряад зониие. Сайн байна, хүндэтэ нүхэд, би Кирилл гэжэ нэрэтэйб, би Москвада түрэһэн би. Би олон жэл соо буряад соёл тухай, хэлэ үзэдэг би. Би мүнөө Усть-Ордынский гэжэ тосхондо ерээб. Би эндэ Сергей Санхядовтай уулзаабди. Би тэрэниие хаража, ехэ баяртай байнаб. Минии һанахада, буряад хэлэ ехэ баян юм. Ехэ, ехэ гоё хэлэн. Хүндэтэ нүхэд, түрэлхи хэлэ үзэгты даа.